Шу заманда да биз Пайхаммарны алейгьиссалату вассалам мисалгъа алайыкъ. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам оьзюню агьлюсюне къуллукъ этеген болгъан. Хас ёкъда айтып къоймайды, бу къатынлар этме герек, муну тиштайпалар этме герек, бу эркек ишлер тюгюл деп айтып къоймайды Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Не заманда да ризкъы талап этип, эркек оьзюню борчлу затын этме герек, мисал учун, къатынгъа къуллукъ этме герек. Шу къатынгъа къуллукъ этме герек затны ичине гире ризкъы талап этме болсун, уьйдеги ишлер болсун, башгъа, яшларына, оьзюню агьлюсюне бу этме герек, борч бары да затны эркек оьзю эркек кюйде, мисал учун, этме герек. Экинчи борч эркек къатынны агьлюсюне берме герек илму уьйрендирмеге. Мисал учун, бу билемсе, оьзюню агьлюсю илмуну аз биледи. Мисал учун, намазын бираз осал биле, намаз жувунагъан кюйюн осал биле. Къуран охума сюемсе, Къуран кюйюн, мисал учун, оьзюню болажакъ авлетлерине тарбия берип болмаймса, оьзюнг уьйрендиресен агьлюнге. Шу оьзюнг билемсен, илмуну уьйрендиресен. Билмеймисен, оьзюнг илмуну билмеймисен, сен акъча да, харж да берип, харж да чыгъарып, муаллим тутасан, или хас ёкъда оьзюнгню шу агьлюнге бересен медресеге, медреседе шугъар шу илмуну уьйрендиреген кюйню. Шонда биз илмуну уьйрендирме герек. Экинчи борч. Биз эркеклер болгъан сонг, оьзюбюз агьлюбюзге уьйрендирме герек шу илмуну. Уьчюнчю борч, биз эркеклер болгъан сонг агьлюбюзге этме герек зат, агьлюбюзге этме герек гьакъ, таам, биз береген олагъа ашы, суву бары да гьалал кюйде болма герек. Агьлюбюз де, къатыныбыз да шону ойлашма герек. Мисал учун, биз уьйге не акъча да алып гелип къойсакъ, мисал учун, нечик айта о, оруслар айтагъан кюйде, безразлично, мисал учун, къатыны къарама герекмей о акъчагъа да, береген о малгъа да. Гьалал кюйде эркеги де алып гелме герек. И алып гелген шу гьалал кюйде алып гелдингми, къайдан тапдынг деп айтып, агьлюсю де бираз сорама герек, шону да ойлашма герек. Неге тюгюл эсе, биз билебиз, гьарам кюйде биз алып гелген уьйде мал болсун, аш болсун, сув болсун, шо гьарам кюйде шо агьлюбюз ашай шону. Агьлюбюз ашай. Сыйлы болгъан китапларда биз табабыз, гьадислерде табабыз, шо гьарам затын да ашап, гьарам затын да ашап, сув болсун, аш болсун, мал болсун, гьарам затын да ашап оьсген эт, шу эт тийишли жагьаннемни отуна. Дагъы затгъа тийишли тюгюл бу. Аллагьу Таала шундан англата бизге, гьарам ашдан биз йыракъ болсун деп англата. Гьарам сув болсун, гьарам мал болсун, шундан биз бираз йыракъ болма герекбиз. Биз эркеклер болгъан сонг уьйге алып гелеген зат хас ёкъда гьалал болма герек. Не заманда биз ойлашма герекбиз, биревден тюшюп къалгъан, ерде тапгъан акъча болсун, ерде тапгъан бир зат болсун, алып кисебизге, биз есир болуп къалма герекмейбиз. Биз ойлашгъан герекбиз, бу кимники, бу гьалалмы экен магъа деп ойлашма герекбиз. Алып гелеген, береген ашыбыз болма герек гьалал. Дёртюнчю борч, биз не заманда да бир аз сама да зулму этме ярамай. Агьлюбюзге болсун, авлетлерибизге, яшларыбызгъа болсун, къатыныбызгъа, мисал учун, зулму этме ярамай. Зулму деген зат яман кюйде къарамакъ болсун. Зулму деген зат дюрюс тюгюл ерде, тарыкъ тюгюл, тарыкъ тюгюл ерде авазын гётерип къычырыв болсун. Башгъа бир, мисал учун, алышдырма сюемисен, дюрюс этме сюемисен, агьлюбюзню арив насигьат этип алышдырма герек ону. Шо заманда биз, мисал учун, яман, башгъа уллу зулмуланы гьакъына муну айтма да этмей. Аз зулму сама биз этмеге ярамай. Шу зат гьарам, агьлюбюзге биз зулму этме ярамай. Бизде бола башгъа адамлагъа, башгъа ерлерде нече де яхшы бола бир-бир эркеклер, бир-бир бусурманлар. Уьйге къайтгъанда, или хас ёкъда телефондан сёйлеймисе де, уьйге къайтса да, яман оьзюню агьлюсюне, оьзюню къатынына яман сёйлей. Яман сёйлей. Не гиччи зат саялы да яман сёйлеп къоя. Ярамай, къычырып сёйлемегиз агьлюлеригизге, эркеклер. Яман сёйлемегиз. Йымышакъ сёйлегиз. Биз англайбыз чы, къатын, тиштайпа, бек йымышакъ зат о. Бир керен сама, биз яман сёйлеп уьйренгенбиз, мисал учун. Бир керен сама йымышакъ сёйлеп къой агьлюбюзге. Бир керен сама арив насигьат этип, арив калам айтып къой. Сиз оьзюгюз гёрежексиз, нечик сизге 10 керен, 20 керен, нечик сизге сююне туруп къуллукъ этежек сизин агьлюлеригиз. Нечик сююне туруп. Нече де биз этип къойсакъ, даже хас ёкъда биз иржайсакъ оьзюбюз агьлюбюзге, сююне туруп бизге къуллукъ этеген бола бизин агьлю. Шолай Аллагьу Таала яратгъан, тиштайпаланы яратгъан, эркеклеге мюкюр болагъан кюйде яратгъан. Биз яхшы болсакъ агьлюлерибизге, биз иржайып, хас ёкъда олар умут этмеген заманда биз бир гьадиятлар, сайгъатлар, подаркалар этсек олагъа, нечик сююнежек олар. Зулму этме ярамай, хас ёкъда шо зулмуну акси, зулму этмейли, наоборот, яхшылыкъ этип, яхшылыкъ этип, агьлюбюзге не заманда да гьадиятлар этип, не заманда да сайгъатлар этме герекбиз биз агьлюбюзге. Яхшы, яхшы сёйлеме герекбиз. Биз бир керен сама яхшы сёйлесек, биз англама герек, эки керен, уьч керен кёп бизге яхшылыкъ эте бизин агьлюбюз. Бешинчи, бир насигьат этегенден сонг бир гюнагь этип къойду, мисал учун, агьлюбюз болсун, башгъа, бир гюнагь этип къойду. Гюнагь этгенден сонг этеген шо тарбиягъызны бек гюч этмейли. Этеген насигьатны бек йымышакъ этип. Мисал учун, этеген бир наказать этемен деп айтып, или бир тарбия беремен деп айтып, бек гючлю этип къоймайлы. Мисал учун, бир Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадислерине гелген кюйде бир башлап, аввалына башлап, бир яхшы сёз айтып, яхшы сёзден сонг, мисал учун, яхшы сёзден сонг биз англатабыз ону анасына, анасына болсун, атасына болсун, шулай, къызыгъыз, мисал учун, бираз тынглама сюймей, сиз самакъ айтып къарагъыз, может, тынглап къояжакъ. Не заманда да яхшы сёзню шу заманда ишлетебиз биз, яхшы сёзню ишлетебиз, яхшы сёз бизге пайда этеген кюйню. Яхшы сёз бизге пайда этеген кюйню. Къыйын этип, дагъы да яман болгъан кюйню, бизин къатыныбыз уьйден гетип, башгъа, дагъы да яман бизге, дагъы да зарал бизге кёп болгъан кюйню этме герекмейбиз. Биз бир тарбия беребиз деп айтып, мисал учун, гюч этме ярамай. Бир сагьаба Пайхаммар, Умар асгьабгъа, разияллагьу ангьу, гелме сюйген болгъан, къатыны тынгламай деп айтып, бир арз этип, Умар асгьабгъа, разияллагьу ангьу, гелме сюйген болгъан. Уьюне, Умар асгьабны уьюне гечип турагъанда, бу гёрген, Умар асгьабны уьюнде бир эришив бар. Къатыны бираз авазын гётерип сёйлей, бу эришив бар. Уьюне гечип турагъанда, о уьюне гирмейли, къайта турагъанда, Умар асгьаб гёрюп къоя муну. Умар асгьаб, разияллагьу ангьу, бугъар сорай: «Не къуллугъунг барды? Не гелгенинг?» — деп айтып сорай. «Неге къайта турасан? Гелме де гелмейли, гирме де гирмейли». Бу сагьаба айта: «Къатыным тынгламай магъа», — деп айта. «Къатыным тынгламай», — дей. «Шогъар бираз сиз насигьат этген сюйгем, шо арзым барды сизге деп гелгеним, — дей, — къарайман, сизин де уьюгюзде шолай проблема бар деп, шолай къыйын бар экенин гёрюп, сизге шону да ахтармайлы къайтма сюйгеним», — дей. Умар асгьаб айта: «Токъта, алгъасама, олтур, тынгла гьали магъа», — деп айта. Бизин къатынларыбыз, агьлюбюз, Аллагьу Таала хас ёкъда борч оьзлеге этмегенсе де, бизге мюкюр болуп, нече затын бизин гётере, нече затыбызны бизин гётере, нече затыбызны эте. Аллагьу Таала борч этмегенсе де. Хас ёкъда мен оьзюм эркегиме мюкюр болма герекмен деп айтып, шу зат саялы нече затны эте бизге къатынларыбыз. Биринчи, Умар асгьаб айта, Аллагь оьзюнден рази болсун, разияллагьу ангьу. Умар асгьаб: «Биринчи, фаяскуну бигьа къалби анил гьарам». Умар асгьаб айта, разияллагьу ангьу: «Мен, мисал учун, къатынымман яшайгъан заманда мени юрегим нечакъы да ял бола. Мен башгъа гьарам затлар этмеге юрегим къаст этмей, башгъа къатынлагъа къарама къаст этмей. Мени къатыным бир гьарам, нече гьарамдан мени сакълай. Шу бир зат таманлыкъ этмесми магъа, мисал учун? Гьарам затдан мени сакълай мени къатыным», — дей. Экинчиси, мени уьюмню, мени уьй агьлюмню, мен уьйде ёкъ заманда, биз билебиз, эркеклер къонакълар йимик, мисал учун, эртен гете, ахшам къайта. Мени уьюмню сакълай бу къатын. Сав гюн уьйде тура. Шу уьюмню сакълай. Биз, Аллагьу Таала, мисал учун, борч этме. Бир биз уьйден чыкъмай тур деп айтса, уьйден чыкъмайлы, бизин уьюбюзню сакълай. Уьчюнчюсю, бу мени опуракъларымны жува, дей. Ким борч этген, мисал учун, бизин къатынларыбызгъа болсун, опуракъларын жувмагъа, мисал учун? Бирев де борч этмегенче. Мюкюр болгъандан сонг, Аллагьу Таала оьзлени бизге мюкюр этгенден сонг, олар бизге мюкюр болуп, эте бары да биз айтгъан затланы. Дагъы да дёртюнчюсю, булар, биз, къарагъыз гьали, аявлу мени къардашларым, бизин аналарыбыз оьз яшлагъа къарайгъан кюйню, нечик тарбия береген кюйню, бирев самакъ зарал этмеген кюйню, нечик сакълай бизин яшларыбызны бизин къатынларыбыз. Дёртюнчюсю. Бешинчиси, дагъы да магъа аш да эте бу, экмек де бишире, мисал учун, ашым да, сувум да, бары да затымны эте шу мени къатыным, дейми, шу беш зат бар, хас ёкъда борч кюйде къатынлар этеген. Аллагьу Таала борч этмеген буса да, хас ёкъда оьзюню эркеклеге мюкюр болуп, мюкюр болуп, оьзлер къабул да этип, этелер. Гьали Умар асгьаб айта: «Шунча затны магъа мени къатыным этген сонг, шу бир шуну сабурлугъу ёгъу болсун, башгъа шу гиччи затны чыдамагъа магъа ярамаймы?» — дей. «Шунча зат бизден шу къатынларыбыз чыдагъандан сонг, магъа ярамаймы шу аз затны, шу ачув, шуну къычырыву болсун, башгъа, мисал, сабур ёгъу болсун, шу затны магъа ярамаймы чыдамагъа? Мен чыдайман, неге чыдамайман?» — деп айта Умар асгьаб, разияллагьу ангьу. Шо гелген гиши айта: «Шу бары да сен затын, сен айтгъан затланы мен англамадан англадым. Шу зат саялы мен шу аз, мисал учун, шу бары да затны, сен айтгъан затланы, бары да затны мени къатыным магъа этме де эте. Шо саялы мен къатыныма бираз сабур болайым», — деп. Биз, эркеклер, Аллагьу Таала бизге акъыл берген, гьакъыл берген. Шу берген гьакъылны биз дюрюс кюйде ишлетме герекбиз. Дюрюс кюйде, мисал учун, шу гьакъылны англатма герекбиз, англама герекбиз, Аллагьу Таала не зат саялы бизге муну берген. Къатынлар бираз сабурсуз бола, сабур болмай къатынларда. Тек биз сабурлу болма герекбиз. Бир, мисал учун, къарсалап, бир-бирибизге къычырып йиберсек, о яман ерге геле о. Къарсалап, бир-бирибизге къарсалап йибергенде, мисал учун, гьакъылы бар адам, эркек бираз токътап къалма герек. И айтма герек: «Къатыным, гьали сени де ачувунг чыкъгъан, гьали де мени де ачувум чыкъгъан. Къоюп къояйыкъ шу хабарны. Давай, бираз ял болгъанда, бираз ачув аз болгъанда сёйлербиз».